ओ भाभी, यो घणो हांसी करायो थाने। हा कई दी हो रियो लसण, मारा बा साला पड़ी जाता। अतरी गाटी लसण उपड़ी री थाके तो, ओ, एक एक दन में एक एक क्यारो उपड़तो खाली। यो हऊ काम कीधो थाने। ओ, हऊ कई रियो, आधी ऊपर लसण तो जग दई गई नी कल्टीवेटर थी। ओ, ने गारो सिपकी रो जावे, यो गारो हेड़ो तो जदी नगे आवे के हाँ लसण है या, ने कारी कारी होगी। ए, थाने मारी हुणी कोनी। ए, जणा भले 20 वधु लागता, पर थाने उपाड़ना ने थी। उपाड़ता तो लसण भी सफाई की निकलती थाके, ने फूटती भी कोनी ज्यादा। ये तो कल्टीवेटर थी जग देगी मारा बा। ओ, थाने और क्वालिटी बगाड़ दी ओ लसण की। का भाभी, थाके पीरे मांडो है नी, कदी जाओगा थी? काओ 4-5 दन रहिए मांडा का ने, जाओ नी, नोतन लगे थाए ने। ए, मांडे मु तो हेर न जाऊंगा देख, कई जवा का है, या लसण घरे पड़ी मारे ने, या हद्दी अग्गा थी लसण वही माने ऊंटी की। अरे, ऊंटी के करे या तो सूटी दी माए अणा ने। अणी लसण ने अतरी माने उपाड़ा की कोशिश कीधी, सूटे दिया तो ऊंटी ने सूटी। अबे या सूटे तो मांडो वे। अबे एकटी कर ला ने पसे मांडा पर इने कटे ने मंडी में लगावा। ए लाड़ी, 2-4 दिन पहला जानो तो थो, वहाँ हल्दी हल्दी लगाती, मेहंदी लगाती तो थारो थोड़ो कलर सही रहतो। यहाँ तड़का में तो कारा बट्टा री हो जा तू। काओ भाभी, 2 दिन पहला तो हल्दी फंक्शन भी होएगा नी। अबे तो मांडा में सब में हल्दी फंक्शन रखा लग गया। हल्दी फंक्शन में पीला कपड़ा पहरता, पीली साड़ी ओढ़ता ने हऊ प्रभुदाई भी हंडे ले जाता, जोड़ा थी फोटो खींचाता ने। काओ कई थी यहाँ काओ लसण के सारे लागी रहा थी। ओ लसण तो बाद में उपाड़ लेता आपी, कहीं जई री थी। काओ मांडो थाके कतरा, 17 तारीख को हुणियो मने, काओ 3-4 दिन तो वंचा खाली ने। अबे नी जई रहा थी तो कदी जाओगा थी? काय शांति, कई हल्दी फंक्शन में पीला कपड़ा फेरू काय मु? ए, मोल्लो कतरो पड़ रियो, मोल्लो अबार, पीला कपड़ा फेरू कटे मोल्लो, मारे पूरा गांव को मोल्लो मारे सिपकी जा। ओ मारा बा, मु तो अणी बले नी गई कि पूरा गांव को मोल्लो मारे ऊपर भाई जागा। अबार अणी टेम पे मांडा में हल्दी फंक्शन में मोल्लो छोड़े कई अपाए। तो कायो भाभी, मन तो उड़ियो की थी 3-4 वेश लाया थी काओ वहाँ थी, बुआनी मंडी थी, हल्दी फंक्शन को ने, दोरी करस के बले ने, वहाँ स्टेज के बले, वहाँ रात में बले ने। मन तो उड़ियो काओ चार साड़ी लाया थी, बढ़िया वाली हऊ, 1500-1500 रुपया की ने। वी क्या फेरोगा फिर थी? ओ, चार साड़िया कई लई है, वण में थी एक साड़ी तो मारे आशे नी आई देख। एक साड़ी की तो वण की जो लेस है नी, वा घणी सोड़ी आई गी ने, मारे तो माथा पे देख, मु सेड़ो काढू, तो मारे तो आका आमे आवे। तो भले थारे जमे तू लई लीजे। कशी आशे नी आई री? वा गाजरी कलर वाली कई, वा गाजरी कलर वाली वे तो भले मु लई लू भले। थी जतरा में लाया वतरा पया पूरा दूं थाए। ए, वा गाजरी कलर वाली की देवा की है कई। सब थी पसंद की साड़ी वास तो है मारे ने। मु तो वणकी की री वा जामुनिया लाई वा। वा लई ले, वणकी लेस घणी सोड़ी है। ए, वा थोड़ी मारे कम जमी री है। अबे कई करूँ वा, अबे बुआनी मंडी थी जा लाया, अपने यहाँ मंडी थी लाता, तो भले बदली लेता, भले 3 बार जाता, अबे 3 बार बदले लेता। अबे बुआनी मंडी काम की टेम माये ने कुण बदले, साड़ी लाया ने 15 दिन वैया, तो बदले थोड़ी आमे वारो कबे। तो काय लाड़ी, लेवा तूस तो गई थी, तो बाकी दिमाग राखी ने लानी थी न तो। ओ मारा बा, अतरी महंगी साड़ी खाए ने, अबे की री के मारे जमी नी री। ओ, इतरी बड़ी करो थी, आजकल की लाड़िया। ओ, या वे यही लेनी, यही लेनी, पसे यहाँ एने के, के या नी जमी नी मारे। अरे, साड़ी तो पसंद की जे ओ पति बुआ, पर खाली लेस के कारण मारे आशी नहीं आई री वा। कपड़ो तो अशो है, उनको नरम नच है, भले मुट्ठी में भर लो। ओ, माँ भाभी के करनी थी एक साड़ी। या साड़ी कर दूँआ मु तो, कई बात कोनी। मारे तो कने बदला की ने कई करा की जरूरत कोनी। अब मांडो परसू के दन माँ भाभी के, बढ़िया पैक करी ने माँ भाभी दे दूँआ मु तो। काओ भाभी, वा परम के दन थाने साड़ी नी ओढ़ी थी, वा जर्दा कलर की। ओ, वा भी घणी बढ़िया थाके पा। काओ, वा क्या थी लाया था थी? ए, वा के? ए, वा तो मारो देवर है नी जगुड़ो। वण के सोरो खिलावा गया था मी। तो वहां थी मारे व्यान जी ने कीधी थी। वणा ने क्यो के मारे पीरे थी आई तकी साड़ी है या, ने मारा ओगन थी अनको पोलको हिवार जो ने ओढ़ जो थी तो। घणा मन प्रेम थी करी री मुने, मारे घणी पसंद की साड़ी है या। तो मारा बा व्यान जी ने मो दी, जो मु तो कम थी कम समझ लो 3-4 महीना हो गया मैंने ओढ़ता ओढ़ता। घणी हऊ साड़ी है वा तो। ओ, मारे तो मारे देरानी के पीरे थी ऐसी साड़ी कीधी है कि गोदड़िया पे भी आपी हऊ साड़ी, ये सोड़ा, आपी गोदड़ी पे सोड़ा नी, तो वन पे घणी बरी नगे आए वा तो। ओ, मतलब एक ही दिन नहीं ओढ़ी, ने कण के हादा में शर्म आवे, ऐसी साड़ी कीधी वणाने। ओ, कई करो अबे, कर दी वणाने, मन तो अशी साड़ी अशी फेंकी वणे, अशी श्याम भर दी मन तो वणे। देख, मार तो कोई भी हग्गो आवे नी, तो मी तो सितरा लत्ता हऊ करा देख। मार तो पीरिया का भाई जी कट आदत कोनी, वी के कि एक वेश कम करनो ना हऊ करनो, हामे वारो फेरे अशो करनो, नी तो वणे लिपापा में 100 रिपा दी देना, तो वणे पया काम आवे, कपड़ा काम नी आवे। तो कपड़ो करनो तो हऊ करनो, नी तो लिपापो देनो। इतरू मी तो इसी साड़िया गोदड़ा पे ओढ़ा की साड़िया नी करा मी तो। ये वशियाम भर दो ने, ये फेंकी दो ने, पसे नी तो हुकला भरा का बोरा वणे दो ने, अशो काम नी करा मी तो। ए लाड़ी, अरे वणी परबुड़ा ए फोन लगा, के सा लइने आवे, 3:30 बजी गई है। थाकी साड़िया की वाता तो खुटे कोनी ने, मारे कमर दुखी री देख। ए, आको दन वयो लसण बेरी करता करता। ए, ये तो अतरी भांगी गी ने, अतरी दबी गी, तो मारे तो हाथ की आंगरिया की साला पड़ी गया। गारो पलटी पलटी ने। ए, तू तो फोन लगा, सा लइने आवे जल्दी। अरे हऊ, थोड़ी सा मीठी ने तेज पत्ती की जो। कड़ी यूं कोनी के, दोरी दोरी लियावे खाली पानी कुड़ी ने। ए हाँ, ए, की दुआ। अरे मोल को दूध है देख, अशी सा बनेगा। अरे पी लो, जो लई रा ज्यादा निमकाया मत करो। घरे तो हरी कशी पी लो नी, यहाँ निमकाया करिए।